Chi-miigwech. Akawe maajitaayaan niwii-ojibwem bangii waa-wiindamoonagog epiichi-miigwechiwendamaan inenimigooyaan ba-izhaayaan. Waagosh niin indigoo miinawaa Migizi indoodem. Waasa iwidi ishkonigan wenjibaayaan, Gaa-zagaskwaajimekaag. Mii iw eyaamagak iwidi Chi-mookomaaniwakiing. Namanj iidog wenji-wiindamowaad i'iw Chi-mookomaaniwakiing, gaawiin awiya Chi-mookomaan odibendanziin. Mii go naasaab iwidi Zhaaganaashiiwakiing, gaawiin awiya Zhaaganaash odibendanziin. Anishinaabewaki o'ow. Akawe dash weweni sa naa izhi-naanaagadawendamang gaa-inaakonigewaad ingiw gidaanikoobijiganinaanig, weweni sa naa ishkweyaang gii-gagwaadagi'indwaa. Miinawaa gaa-izhi-naanaagadawendamowaad awegodogwen ge-ayaamowaad niigaan weweni sa naa da-mino-bimaadiziwaad. Miinawaa ogii-naanaagadawendaanaawaa gidakiiminaan ebiitamang, miinawaa nibi weweni sa naa ge-gashkitooyang da-odaapinamang, miinawaa gidinwewininaan, gidizhichigewininaan, akina gegoo gaa-miinigoowiziyang wenji-gikenindizoyang eyaawiyang anishinaabewiyang. Noongom dash naaniibawiyang maawanji'idiyang naanaagadawendamang gaa-inaakonigewaad. Niigaan gidinenimaanaanig gidaanikoobijiganinaanig, gidabinoojiiminaanig. Weweni sa naa izhi-naanaagadawendamang awegodogwen dawaaj ge-ayaamowaad da-mino-bimaadiziwaad oniigaaniimiwaang. Miinawaa naasaab niin indinendam ge-ayaamowaad aki, nibi, gidinwewininaan, gidizhichigewininaan, akina gegoo gaa-miinigoowiziyang wenji-gikenindizoyang eyaawiyang anishinaabewiyang. Ayaapii ninaanaagadawendaan gegoo gaa-wiindamawishid a'aw akiwenziiban weweni gaa-izhi-ganoodang noomaya gaa-pi-izhiwebak dazhiikamang gidinwewininaan. Gaawiin wanisinzinoon gidinwewininaan, mii eta go giinawind giwanishinimin dazhiikamang zhaaganaashii-izhichigewinan, zhaaganaashiimowin, akina gegoo bakaan gaa-ondinigaadeg agaaming. Geget dash weweni sa naa izhi- azhegiiwewidooyang akina gaa-miinigoowiziyang weweni sa naa da-wanishinziwang geyaabi, da-gikenindizoyang miinawaa. Geget igo gaye weweni sa naa da-zoongiziyang. Gaawiin eta go da-zhaabwiiyang, weweni sa naa waa-izhi-mino-ayaayang miinawaa waa-izhi-gikenindizoyang, gikenindiyang, miinawaa weweni sa naa nawaj da-minosemagak akina gegoo. Inga-zhaaganaashiim gaye. Geget dash weweni izhi-mikwendamang apiitendaagwak da-aabajitooyang gidinwewininaan nitam giishpin wii-anishinaabewiyang nitam. Miinawaa da-aabajitooyang gidinwewininaan nawaj awashime aabajitooyang iw zhaaganaashiimowin giishpin wii-anishinaabewiyang nawaj awashime zhaaganaashiiwiyang.